Tunah hian dar 10:30, chawhma dar 10:30 a ri chho vel a. A vanglai chho khawp mai a, bazar. Hmun dang an tih ṭhin angin hriat hle. Biate pawhin bazar bazarna hun an hmang leh, saw lai sawn suit an vawr zawk. Pu Romura te ho an har nasa khawp mai saw lai sawn. Hei, Champhai lam restaurant Mahui te an chhungkuain an rawn bazar bawk. Helai hi an zi nuaih nuaih mai a ni. Aw, hei helai hi naute pawh hmai hnawih rang nasa khawp mai, Melody. Aw, bye bye, bye bye, Bawihte. A hmun hian bazar in fai sahlawm pawh hu awm thai thut tawh mai. Tichuan khan tualchhung mai kan ni lo a, khaw ṭhenawm aṭangin vawiin kum inah pawh hian. Tunah chuan ka pu tukverhah chuan a rawn dak chhuak ve a. Pu Ardenga, Pu Ardengliana Hnahsi bazar a rawn chhim ve a ni. Eng nge ni ei ni. Hei, kawt lamah hian a tu leh fa te hoin thawmhnaw an zuar bawk a. Helaiah hian Pu Zothangliana nupui Nu Madini pawh a inpho nasa khawp mai, khaw thawmhnaw thar ṭhat tur a ngai ang. Ni leh ho hian eng nge ni an zawrh? Hei, Sting hi, leh Coke leh Sprite bur lian. Engzat? 20 a nia, a te hi. Sting bur lian hi 35. Nice, nice, nice. Pakhat hi min pe ula. Min tlawm duai ula. 30-in la mai rawh. An kal reuh phian a, hei, helai hi. Hei, a bur lian hi lei rawh. Hei, helai hianin emergency light te an lo zuar a ni hi, emergency light. Current awm lova eng thei chi te, direct bulb te maw. Oi, ṭha dawn tuk, ṭha dawn tuk. Khawlai khuan chu ka chhungkua te ho an lo awm a. Thu ti lai khuan an lo inpho a ni. Bawihte chu van nalh em em ve. Api kha in hralh, api kha in hralh tawh em? In hralh ṭeuh tawh a ni api pawh. A in hralh nual tawh mai. Vawiin chu nuam khawp mai, an bazar luih luih mai a ni. Helai hi Biate khua, veng lun lai, Mual Veng an tih lai kha a nia. Kum tin kan bazar ṭhin a ni, Masi Inrinni, Masi han ti deuh kher ila. Masi Inrinniah hian kan bazar luih luih ṭhin a ni, Biate. A nuam thei khawp mai. He lamah hian kan chho ang a. Bawia, eng nge kha kha? Momo. Momo lam, hralh thei em? Ni. Hralh nual tawh em? Aw. A pa hming? Zonuna. Zonuna fapa, naute a ni. Aw. Khawthiang tisa ṭhintu, Pu Zonuna fapa kha a ni. Aw. Hei, he lamah hian Lungmuantei te ho hian eng nge ni an lo phar dawr dawr, emaw za lam a ni. Hei, toast hrang hrang lo zuar a, aw. Lun ngang mai, hei. Rintei te pawh an lo bazar a nih hi. U te an lo awm a, hei. Eng nge ni kha i zawrh lai mi? Aw, han sawi miah teh le. Ka nupui pheikhawk ka lei sak dawn a, hei. I nupui duh tak. A duat duat, a duat duat a kha. Pheikhawk ka lei sak dawn a. A mawi khawp mai. Mawi, a mawi khawp mai a. Engzat man nge nia? 500 a ni maw? 500, hei. 500. A mawi reuh lutuk, hei te. Tle sak mai a, draw. A lungawi ang em? Maw. A changthanu lungawi ang em? Lungawi chu ka ring. Lungawi turah ngai ang aw. Lungawi ang. Lungawi turah ngai ang. A ni leh eng nge ni thil te i lei tawh em? Ei tur te. Ka nei lo a ni, ka la turin. He lamah hianin, chhak lamah hianin eng nge ni, i vawm ve tawh em khing te khi? Kan bei vek tawh maw? Aw. Khawi ka man kha. Aw, hei, cigarette. Eu. Ka man ve tawh maw? Capstan. Capstan. Kapstan man ve tlat. Aw, Kapstan man ve tlat. A nuam dawn. Kan dei ve, dei ve mah se. Aw. Hei har ni hi. Awle, awle. Hei kan nu tur ka lei ve hei. Tunu ta tur han lei phawt mai teh. Aw, ta tur kan lei. An nui ver ver mai se la maw. Awle. Awle. Saw lai sawn Ngurtea te, Faka, aw, Tiuliana, Papuia. Saw lai sawn Zokhawma te, Zokhaw, aw. Bye bye, sap sap, bye bye, sap sap. Aw, bazar ni saw. Mapui te, Ri te ṭhian ho lo bazar ni. Khu waiting shed lamah khuanin pa ho rual an lo ṭhu ṭhut mai a, society dawr leng phei, bazar phei ah te. Aw, lei tur an hre vak lo nih hmel khu, pa ho khu chuan an ṭhu ṭhup mai. Mi che vel, mi bazar vel an lo en a ni chu, chulai chuan. Khi lai hian, ṭhutthleng in chungah hian rem rem te ṭhian ho, Mazuala te an lo awm a, Moses te, kan veng ṭhalai rual ho a ni khi, Matia te, Fakzuala te ho. Mi bazar te kan. Aw, Mabik te, helai hian bag chei te. Thil kan lei tawh em? Kan lei lo maw? Kan tei kual reng dawn a ni, helai hian. Aw. An bengchheng ngang mai khilai khian. Aw, aw, an tam lutuk. Hei, helai hi. Hei, hei, kan vlog char char dawn. Kalna ngaiah hian kal tluk tluk mai tur a ni. Kalna ngaiah hian kan kal tluk tluk dawn. Khilai hian, khi, milar kan hmu a ni, milar. Ka naupa Chhunawma, Kawdia. Khi, mi bon em em a ni. Eng nge ni, nuam kan ti em? Hello. Oh, unaunu, unaunu Dikdiki te. Masi bazar hmang turin a rawn kal vang vang ni, Serchhip aṭangin. Pi Hmingmawiin thawmhnaw thing, hei, helai hi. Pi Hmingmawiin thawmhnaw thing. Aw, mal hruai hruai sang hi. Thawmhnaw zawrh i hralh tawh em? Hralh tawh maw? Tawh em? Hralh tawh maw? An Sawmi te, enge ni khai ṭeuh? Helai hian mi Tlanchhungi te, enge hi, i thil lei mi hei hi? E khai a, hei, Lalpi te ho hi. Christmas hi, Christmas a ni, Masi. An lei ṭeuh mai hei. Tunah hian dar 11:30 a ri chho vel leh mek tawh a. Hei, rik mup mup zualpui kha chu reh deuh a, bazar chho pa ho ṭhenkhat te pawh dawr kawt velah te an ṭhu a, an lo hawi vel a, hei. Dawr chhungah te, kawtchhuah te ho pawh khulai khawn an ṭhu a ni bawk. Thar lamah khawn chu khulai khawn. Pi Ruatpui te an dawr kawtah khawn an ṭhu ve bawk a. Bazar an lo chhim tawk vel te pawh helaiah hian an lo ṭhu ṭhap mai, pu te ho. Sawra chu ka nau a, Sanga nen. Enge a ni lei ni? Lungawi hmel khawp mai, Ruathlua hianin. Hei ka u te, ka u Nuna. A nuam em? Nuam maw? Nge thil te kan lei tawh em? Kan lei lo maw? Aldrina nen an lo fang kual vel a ni hei. Khu, khawlai khawn serthlum te khu a awm a, hei, eitur chi hrang hrang, toys te. Duh zawng em? Motor lem i duh em? Chep chep, zai thei te. Hei, nuam deuhin hmang rawh se. Hai maw. Hei, chawiin lei ni hei hi. Pi Chawiin a nei ṭha reuh khawp mai helai hi. Chi hrang hrang heta hi. Aw, lei hnem khawp mai tiraw. Helai hian kawmchhak lam team ho, ṭhenawm te. A rawn phei Gerard-a. Gerard, hei, he lamah hian. Aw. Ball pet rawh le, pet rawh le. Le. Aw, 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 nuam a ti. A, chu Point bazar an ni pawh hei. Helai hianin Nathana te ṭhian te ho an lo awm a ni khi, helai hian. He lamah hian chhuk thla ve ila. Pi Ruatpui te an dawr an lo in ho chu, hei, dawng dawng saw. Tei buai khawp mai. Hralh thei em vawiin? A pangngai. Pangngai. Hei, parcel lian pui pui chhungah hian chips hrang hrang an lo dah ṭeuh mai a. Nuam khawp mai, Pi Hriati. Hei, helai hi an lo zuar ṭeuh mai. An Sawina te pawh kan hmu leh ta. Kan bazar zo ṭhawkhat a ni. Pu Zaua. Aw. Pu Tlana. A nuam em? E, nuam e. Helai hian eng nge an siam a ni? Zan lamah hawng dawn em, khi lamah? Awle. Kan inhmu dawn nia aw. Kan zi nuai nuai mai. Nuam khawp mai. He lamah coach Santea. Thil lei tawh em? E, kan lei nasa. Khi lai te khian a theh chi te kan theh a maw. Bawm bu te pawh kan bawm a. Aw, kan bei nasa hle a ni. Paisa hlawm lam te. Paisa hlawm pawh kan ei zo tawh a ni. Ei zo vek tawh maw? Aw, ei zo vek tawh, aw. A nih chu e. Awle. Vawiin hi ni 24 December, Nilaini a ni a. Hei, dar 9 bawr chho ṭang khan kan bazar chho deuh raih mai a, helai hmunah hian. Tunah hian dar 11:30 a ri chho vel ta a, kuminah pawh bazar, hei, Biate Christmas bazar hi a hlawhtling viauin kan hria. Hlawhtling viauin kan hria a. Hei, mipui pawn nuam kan ti a. Tualchhung mai ni lo, khaw hrang hrang aṭang te pawn rawn bazar hi kan awm leh nual mai kumin pawh hi. A nuam kan ti tlang khawp mai. Eng pawh ni se, khami chin kha ni phawt mai teh se.